أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллагьгъа минглер булан макътавлар болсун, бизин бусурманлардан этип, бизин бийибиз, гёзлерибиз нуру Мухаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны умматындан этгенге. Гьюрметли Жюнгютей жамаат, Аллагьу Таала, я Аллагь, сизин уллуларыгъызгъа савлукъ берсин. Оьлгенлеригизни гюнагьларындан гечсин. Жагьиллеге иман, иманын артдырсын, динин камил этсин, я Аллагь. Аллагь буюрса, бугюнгю ваъзам болажакъ пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны асгьабларыны гьакъында. Оьзю Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадисинде айтмада айта: «أصحابي كنجوم السماء، بأيهم اهتديتم اهتديتم». صدق رسول الله. Мени асгьабларым кёкдеги юлдузлар йимикдир. Къайсыны артына тюшсегиз де, сиз адашмассыз, тюз ёлда боларсыз, деп айтды пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Шолай асгьаблардан бир асгьабы, пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны асгьабасы Саад ибн Муаз разияллагьу ангьу. Оьзю бу Саад ибн Муаз 30 йыл битген заманда ислам динни къабул этген улан болгъан, къардашлар. Мадина агьлю болгъан. Мадина да буса тухумлагъа бёлюнген шагьар. Авслар, хазражлар деп айтып, шо авсланы башы болгъан Саад ибн Муаз, 30 йыл битген улан. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам динге чакъыргъан заманда, динин къабул этген вакътиси оьзюню 30 йыл бола болгъан. Бу ислам динни алгъанда савлай тухуму барысы да ислам динни алды деп айта. Оьзюню гьакъындан пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «قوموا إلى سيدكم». Тухумуна багъып бурулуп айтды дей: «Сиз сизин бийигизге багъып туругъуз», — деп айтды дей. 30 йыл болгъан улангъа. Шогъар туруп, абурлайгъыз, сыйлайгъыз деп айтып буварды дей пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Оьзюню асгьаблары булан пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам къазаватгъа барагъан масъаланы орталыкъгъа салып сёйлеп турагъан заманда, бир асгьаб да туруп, алгъа чыгъып: «Я Расулаллагь, барайыкъ», — деп айтып сёйлемеген. Гьатта Саад ибн Муаз турмагъа туруп айтды дей: «كأنك تعنينا يا رسول الله. Сен бизге къарап къазаватгъа бармайгъан эдинг», — деп айтды дей. Муса пайхаммарны асгьаблары, Муса пайхаммарны къавуму айтгъандай биз сагъа айтмайбыз. Олар не айтгъан десенг: «اذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون». Сен бар, сени есинг де сени дав эт, алгъа барып. Биз сагъа бу ерде къарайыкъ деп айтмайбыз деп айтды дей. «بل نقول», биз сагъа айтабыз: «اذهب أنت وربك فقاتلا إنا معكم متبعون». Сен бизин алдыбызгъа багъып тюш, биз сени артынгдан табалакъ тюшюп къазаватгъа чыгъабыз деп айтды дей Саад ибн Муаз. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бети иржаймагъанны гёрген заманда арты булан айтмада айтды: «Я Расулаллагь, сен бизин аягъыбыздан алгъан бизин малларыбыз, биз харжлагъан харжыбыз Аллагь ёлунда бизге бек сюйкюмлюдюр, биз уьйге къойгъанындан эсе», — деп айтды дей. Арты булан дагъы да айтды дей: «Я Расулаллагь, Руббул Халиге багъып тюш бизин алдыбызгъа, артынгдан биз де тюшебиз», — деп айтды дей. А Руббул Хали не деп сорасагъыз, жамаат, о Руббул Хали деп айтагъан ер оьлю ердир. Макка шагьарында, Йеменни де арасында пустыня, ким шонда багъып гирсе, шо адамгъа оьлген деп айтып ат тагъыла болгъан. Шончагъа да суву ёкъ, бир зат да ёкъ, узун ёл. «Артынга тюш, оьлме разибиз сени булан», — деп айтгъанда, пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам иржайды деп айта. Шолай ислам динге къуват берип гелген жагьил улан болгъан, къардашлар. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны ягъына тюшдю деп айта Жабрайыл малайик. Гелмеде гелип айтды: «Я Мухаммад, — деп айтды дей, — бу гече ол Аллагьны аршы тербенди», — деп айтды. «Сени асгьабларынг арасындан ким гечинген?» — дегенде, пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды дей: «Ол мени асгьабларым арасындан Аллагьны аршы тербенер йимик тербенген болгъан буса, адам гечинген саялы, шо Саад ибн Муаз болма герек», — деп айтды дей. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам ахтара къарагъан, гертиден де Саад ибн Муаз гечинген. Къазаватда тюшген ярасындан токътамай къан агъып гечинди деп айта. Сонг Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам алгъасады деп айта. Саад ибн Муазны гебинлемеге, жувмагъа, жаназа намаз къылмагъа алгъасап юрюме башлады дей. Асгьаблар да юрюй эди. Артындан асгьаблар айтды: «Я Расулаллагь, яраймыса бир астаракъ юрюйик. Аякъ гийимлерибиз юркъулду, опуракъларыбыз, сюрюнюп йыгъылабыз. Неге мунчагъа алгъасап барабыз?» — деп айтды дей. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам жавапланып айтды деп айта: «Ер юзюне тюшмейин бир де 70 000 малайик геле тура Саад ибн Муазгъа жаназа намаз къылмагъа. Шолар гелип къылгъынча барып мен къылмагъа сюемен», — деп айтды дей. Баргъан заманда уьстюне, анасын гёрдю, сарнай йылай туруп. Асгьаблар токътатма сюйдю, йылама ярамай чы деп айтып, Пайхаммар айтды: «Къоюгъуз йыламагъа анасын», — деп айтып дей. Анасы муну бар затны йылай, Саад ибн Муаз герти къоччакъ уланды деп айтып, анасы йылама къойду деп айта. Сонг Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам жувма да жувуп, оьлюню жувуп, онгаргъан сонг жаназа намаз да къылып, къабурлагъа багъып алып чыкъды деп айта, къардашлар. Къабурлагъа алып чыкъгъан заманда Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам къабурну башыгъында эретурма да эретуруп, Саад ибн Муазны къабургъа багъып салды дей. Салмагъа салып, къабурдан чыгъып, уьстге топуракъ теберене башлагъан заманда Расулуллагьны бети, бар халкъ билебиз, сыпатлайгъан заманда, толгъан ай йимик арив, ачыкъ, нурлу бети, шу нурлу юзлю бети саргъайды деп айта. Агъарды дей. Арты булан айтагъан калималары: «Субгьаналлагь, субгьаналлагь, субгьаналлагь», — деп айтды дей. Бу «Субгьаналлагь» деп айтагъангъа асгьаблар эки ягъына къарап гьайран къалды деп айта. Сонг арты булан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтма да айтды дей: «Аллагьу акбар, Аллагьу акбар, Аллагьу акбар», — деп айтып. Саад ибн Муазны гёмюп парахат болгъан заманда асгьаблар сорады: «Я Расулаллагь, мундан алдын геле оьлюлени гёмдюк, къазават агьлуланы гёмдюк, уьйде оьлгенлени гёмдюк, амма шу калималаны гьеч айтмагъан эдигиз. Муну не гьикматы бар?» — деген заманда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтды дей: «Лакъад замма замматан кабира, лав нажа мингьа агьадан ла нажа Саад ибн Муаз». Мен «Субгьаналлагь» деп айтмакъны мурады, шу Саад ибн Муазны къабургъа салгъан заманда шуну къабур къысды деп айтды дей. Мен шо вакъти ойлашдым дей, оьзю саялы Аллагьны аршы тербенген Саадгъа къабур булай къысыламыса, мени умматыма не гьал болар экен? Сонг мен «Аллагьу акбар» деп айтгъанда, къабуру эркин болуп, уллу болуп гёрдюм деп айтды дей. Къардашлар, биз гечинген заманда Аллагьны аршы къайдан тербенсин? Терекден япыракъ сама тербенермикен? Биз не деп айтабыз къабурну ичине гирген заманда? Намазларыбызны вакътисинде къылдыкъмы? Гюн чыкъгъанда намазланы къыла эдикми, эртен намазны? Ёкъса Пайхаммарны суннатын къатты тутгъан эдикми? Амма Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны асгьаблары нечик къатты болгъан, къардашлар. Умар разияллагьу ангьу эртен намазгъа къылгъа эретургъан заманда гелип яралады деп айта Умарны агъулангъан бичакъ булан. Яра бичакъны сокъгъан заманда агъусу къаркъарасына яйылма башлады дей. Ярасындан къан акъма башлап, Умар асгьаба эсден тайып йыгъылды деп айта. Асгьаблар эки ягъына жыйылып, Умар асгьабаны бетине ура, сув тёге, эсин гелтирмеге сююп. О заманда айтды дей уланы Абдуллагь: «Не этесиз сиз?» — деп айтды дей. «Мени атамны эсин гелтирме сюемисегиз, мени атам оьле эсине гелмежек», — деп айтды дей. «Дагъы нечик этейик, Абдуллагь?» — деп айтды дей. Къарайыкъ, къардашлар, бу калималагъа. «Шо мени атамны къулагъына: „Я амирил муъминин, намазны вакътиси болгъан“, деп айтыгъыз», — деп айтды дей. Умар асгьабагъа айтгъан заманда эсин гелтирип, оьмюрге болмаса шу калималаны эшитгендокъ айыкъды деп айта, къардашлар. Муна булай къатты эркеклер болгъан заманда ислам дин бола, къардашлар. Нечик намазгъа къатгъан, шо кепинде Пайхаммарны суннатына къатты гелген, къардашлар. Биз де шо кепинде гелген динни ябушмагъа герек тюгюл, къазават этмеге герек тюгюл, намазгъа юрюп, жамагьатны толтурмагъа герекбиз, къардашлар. Шу кепде асгьаблардан уьлгю алып пайдаланма Аллагь насип этсин, къардашлар. Аллагьумма амин. Бир дагъы Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны асгьабасы Абдуллагь ибн Гьузафа, Аллагь оьзюнден рази болсун. Оьзю бу Абдуллагь ибн Гьузафа оьзюню заманындагъы Персияны пачасы Харасанны да гёрген, Византияны пачасы, императорун да гёрген. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам жыйгъан заманда асгьабларын айтды дей: «Шу Персияны пачасы Харасангъа язгъан менден письмону шулай ким алып бара?» — деп айтгъан заманда, Пайхаммарны асгьаблары арасында юрюле болгъан. Олар бирев письмону да алып пачагъа багъып гетсе, арапланы алдында юрюлмени алдын геле адаты, посол болуп барса, оьлген деп айтып гьисаплай болгъан. Шо Абдуллагь ибну Гьузафа: «Мен бараман, я Расулаллагь», — деп айтып, Персиягъа багъып барды деп айта. Барып Персиягъа да, пачагъа къолуна кагъызны тутдурма сюйген заманда, пача алдын бегитди деп айта, гелмеге къоймай. О заманда айтды дей Абдуллагь: «Олай, Пайхаммар магъа буюргъан сени къолунга тутдурмакъ учун. Алдын, асгерин тайдыр мени алдымдан», — деп айтды дей, оьзюню вазирлерин. Тайдырып, къолуна алып охугъан заманда: «Бисмиллагьи ррагьмани ррагьим, мин Мугьаммадин», — деп айтып, «Аллагьны аты булан мен башлайман». Шу кагъызны сагъа Мугьаммад, Абдуллагьны уланы деп айтып язгъан кагъызны охугъанда, ахырын элде охумай, неге оьзюгер пача деп айтмагъан деген ерге етишген заманда, йыртып, кагъызны ташлады деп айта. Муну къувалады дей Абдуллагьны залдан, тронный залындан къувалап чыгъарды дей. Абдуллагь чыгъып къутулмакъдан сююнюп, минип тюесине къайтды деп айта. Пача оьзюню къабунгъаны эси гелген заманда: «Гелтиригиз мени алдыма Абдуллагьны», — деп айтды дей. Ахтарып къараса, ёкъ Абдуллагь. Эки адамны йиберди артындан. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа гелип, Абдуллагь хабар берди деп айта. Олар: «Пайхаммар Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва саллам, шу сен берген кагъызны шу юлкъуп, юлкъуп, юлкъуп ташлады да», — деген. Пайхаммар айтды дей: «Шу кагъызны юлкъгъанда йимик, шону гьукуматы да пата-пух болуп бузулажакъ», — деп айтды. Артындан гелди деп айта бу Абдуллагьны артындан гелген эки адам Пайхаммарны гелтирмеге пачаны алдына. О гелген эки адам мазаллы, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа айтгъан: «Сени артынгдан бизин йиберген пача, сен гел, сен бир зат да этмей, бизин мен, бизге де мутиъ болуп гелсенг, пачаны алдында биз айтарбыз эки сёз сен саялы, сени оьлтюрмес пача», — деп айтды дей. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам ижайма да ижайып айтды: «Сиз гелип токътагъан еригизде барып янтайыгъыз. Тангала сёйлербиз», — деп айтды дей. Артындан гюн болгъан заманда эки де адам гелди деп айта. Гелген заманда о эки де адамгъа айтды дей: «Гьали сиз парахат болугъуз, сизин пачагъызны оьлтюрдю оьзюню уланы», — деп айтды дей. Оьзлер ажайып болуп, экиси бир-бирине къарап, ахтарып оьтюп къараса, гертиден де пачасын оьлтюрген болуп тапды дей. Шо Абдуллагь, экинчи гезик Абдуллагьны йиберди деп айта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гечингенден сонг, о Абубакар халифа болуп, Абубакар халифа болгъан сонг, Умар асгьабаны заманында бусурманланы асгери де, Византийский империяны асгери де бир-бирине барып, дав майданда ёлукъгъан заманда, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам асгьабларыны арасындан Абдуллагь ибну Гьузафа да болгъан арасында, уттуруп бусурманлар давну, Византиягъа пленге тюшген деп айта Абдуллагь. Пленге тюшгенин эшитген заманда пачагъа хабар етишди, императоруна. Олар: «Пайхаммарны асгьабасы тюшген бизге пленге, нечик этейик?» — дегенде, а о вакъти буса хабар яйылгъан болгъан эки якъгъа: Пайхаммарны асгьаблары иманы гючлю, къылыгъы гючлю, ислам динни бек тутгъан деген хабар эки якъгъа бек етишген болгъан. «Гьали биз муну сынарбыз. Бугъар айрыча туснакъ да этигиз. Бугъар сиз беригиз донгуз эт де, бугъар сиз беригиз чагъыр да, дагъы затны бермегиз», — деп айтды дей. Акеле дей гьар гюн Абдуллагьны алдына чагъырын да, донгуз этин де, бир гюн гете, эки гюн гете, уьч гюн гете. Сонг эшикни алдына ятып тургъан, дёртюнчю гюн ахшам болгъан заманда айтды дей къаравулчу пачагъа барып: «Олай бир зат этмесек, гьалигине бу оьле», — деп айтды дей. Пачаны алдына барып, гелтирме де гелтирип Абдуллагьгъа, пача Абдуллагьгъа сорагъан: «Я къара, Абдуллагь, мен сени алдынга арив эт бередим. Мен сагъа арив чагъыр бередим ичмеге. Сен неге ичмейдинг дагъы шону? Неге ашамайдынг? Неге къаркъарангны бу гьалын саласан дагъы сен?» — дегенде, о заманда Абдуллагь айтды деп айта: «Эгер де шариат магъа гёрсете болгъан эди буса да, азгъына этингни де ашап, сени оьлмей къалмасгъа, шо вакътиде мен ашамадым. Шу сизин мийиклер ислам динни уьстюне кюлемесин, гележекде ислам динни уьстюне кюлеп, Пайхаммарны асгьабасын сындыргъанман деген хабар болмасын деп айтып, мен шону ашамадым», — деп айтды дей. О заманда Абдуллагьгъа айтды дей: «Я Абдуллагь, ислам динни къой, христианствогъа къайт, кешишлер бизин динибизге, кешиш динге. Мен сагъа мени пачалыгъымны яртысын да беремен, байлыгъымны яртысын да беремен, онг къол этип Римге салмагъа саламан», — деп айтды дей. О заманда Абдуллагь айтды дей: «Аллагь гьакъ учун», — деп айтды дей. Ачындан оьлюп гелген адам башын да гётерип, тёшюн де оьрге багъып салып: «Аллагь гьакъ учун, — деп айтды дей, — сени байлыгъынг тюгюл, савлай араб уьлкени байлыгъын берсенг де, шу гёз юмуп гёз ачгъынча къадарда мен ислам дининден чыкъмасман», — деп айтды дей. Бу сёзлер пачаны ачувландырып, императорун, аскерине буюрду деп айтды, оьзюню вазирлерине: «Муну байлагъыз багъанагъа», — деп айтды. Ва оьзлени тилинде айтды дей: «Муну байлама да байлап, къолларыны арасына, бутларыны арасына, аякъларыны, окълар булан атышыгъыз, биз муну къоркъутарбыз», — деп айтды дей. Абдуллагьны байлагъан заманда багъанагъа, къардашлар, китапда эсгере, байлап Абдуллагьны, ажиз болгъан къаркъарасы, ач болгъан къаркъара салланып турагъан, шу халкъны алдына чыкъгъан заманда, бары да гьакимлерини, байларыны алдына чыкъгъан заманда, ислам динини къуватлы экенин гёрсетемен шулагъа деп, бир де салланмай, башын да гётерип, тёшюн де гётерип: «Шу гелеген окъ магъа багъып геле буса», — деп айтагъан кюйде токътады деп айта. Муну булай къатгъанын гёрген заманда, сындырып болмагъанын гёрген заманда Абдуллагьны, пача айтды дей: «Гелтиригиз уллу котлован, уллу къазан. Май да тёгюгюз шону ичине, шону къайнатып ташлагъыз Абдуллагьны», — деп айтды дей. Уллу къазан да гелтирди, уллу от да якъды деп айта, май тёгюлген, ичи къайнай пакъырап, Абдуллагьны тутуп алдына алып барды деп айта. Абдуллагьны гёзьяшлары акъма башлады дей, къайнайгъан майны гёрген заманда. Гёзьяшлары акъгъанын гёрген заманда Абдуллагьны, пачагъа айтды дей: «О, биз сындырдыкъ пайхаммарны асгьабасын. Бу йылай тура, гьали бу къайтажакъ бизин динге», — деп айтып, пачагъа сююнч хабар этди дей. Пачаны алдына багъып элтген заманда: «Гьа, Абдуллагь, къайтамысан дагъы ислам динден, бизин динни аламысан дагъы?» — деген заманда, Абдуллагь айтды дей: «Аллагь гьакъ учун, алмайман», — деп айтды дей. «Ва неге йылайсан дагъы, бу гёзьяшлар неге чыкъгъан дагъы, къоркъуп чыкъмагъанмы яллайгъан отдан, ону уьстюндеги майдан сонг къоркъуп чыкъмагъанмы?» — деген заманда, «Валлагь, чыкъмагъан», — деп айтды дей. «Мен акъгъан гёзьяшым оьлю гёзьяшдыр. Мен къыйналаман, мени биргине бир жаным бар саялы Аллагь учун шуну бермеге. Мен сюер эдим, мени башымны тюгюмню санаву чакъы Аллагь магъа жан берип, шу бары да жанымны шу кепде харжама мен сюе эдим», — деп айтды дей. Субгьаналлагь, къардашлар. Оьлюп барагъан заманда да: «Нечик этсем Аллагьны разилигин алып болажакъман, шулай этип берсе болсам», — деп айтып ойлашагъан адам, къардашлар. Бу калимасын эшитген заманда эки ягъындагъы бары да байлары, гьакимлери Византияны, оьзлени дининде шеклик этме башлады дей. Пача этме зат тапмагъан заманда айтды: «Мени мангалайымны оп, сени къутгъараман», — деп айтды дей. Абдуллагь айтды: «Мен сени мангалайынгны обаман, сени туснакъларына бар чакъы бары да бусурманланы йиберемисенг, мен обаман», — деп айтды дей. Этмеге зат къалмагъан заманда пачагъа, йиберемен деп сёзню алып, мангалайындан опду деп айта Абдуллагь. Бары да пача туснакълардагъы бусурманларын йиберген заманда Умар асгьабагъа хабар етишди деп айта. Умар асгьабагъа хабар етишген заманда Умар асгьаба гелме де гелип, Абдуллагьны мангалайындан опду дей. «Сени мангалайынгны савлай бары да уммат опма герек», — деп айтып дей. Къарайгъыз, къардашлар, нечик бу адамны къыйнагъан, ач булан, сувсаплыкъ булан, шо вакътиде сынмагъан, ашын ашамагъан гьарам деп айтып, ичкисин ичмеген гьарам деп айтып, ислам динни мен учуз сатып къоярман бу кюн деп айтып, къардашлар. А бизин гьалыбыз бугюн нечикдир? Ички чанына айтсанг сюймей, сатма десенг сюймей. Булар ислам динни учуз сатагъанны ойлашмай. Амма о къабургъа гирген заманда нечакъы да уллу акъубалары болажакъ Яратгъан Есибиз о адамгъа. Биз де шулардан уьлгюлер алып, ислам динни оьр этип, ислам динни сыйлагъан кюйде болмагъа Аллагь насип этсин, къардашлар, барыбызгъа да. Дагъы да, къардашлар, мен юрегим ачылгъаны, Аллагьгъа макътав болсун, я Аллагь, уллу ниъмат, уллу талайлылыкъ сизин юртда юрюле экен гьар гюн, жума гюн ахшамда. Шону билген заманда бек сююндюк, къардашлар, бек арив дарсларыгъыз юрюле. Шогъар къуршалыгъыз, динигизни англагъыз. Динни англагъан заманда адам дюньясына да пайдалы бола, ахыратгъа да пайдалы бола. Адам билип этген ишине зувабы кёп бола билмей этген ишинден. Адам тангала къыямат гюн сизге сорагъан заманда: «Валла, неге сен шуну этмединг?» — деп айтып, бизге айтмагъа узру къалмажакъ, къардашлар. Бизден алдынгылар, уллулар айтса да, коммунистлени девюрюнде оьсюп гетген, олар: «Бизге динни уьйренме заман болмады, бизге лекциялар шариатский болмайды», — деп айтып айтса да, бизге о узру къалмажакъ. Сизин арив межитигизде шо юрюле, шону тюбюне гирип, арив къуршалып эки ягъыгъызда имамыгъызны да, савлай юртну Юсуп къадини заманында йимик алгъа багъып чыгъарып, передовой этмеге сизге Аллагь насип этсин, я Аллагь. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь.